Hai kawan-kawan, bertemu lagi di channel R9S. Sebagai projek pada hari ini, saya ganti autoclutch. Jangan, jangan. Jangan kacau. Jadi, kawan-kawan, special tool untuk membuka. Saya taruh kain di sini, kawan-kawan, supaya bila saya buka nanti ini tidak mau pusing. Masa untuk buka. Okey, sekarang masa untuk membersihkan enjin. Inilah penapis minyak, ya. Kadang-kadang ini kita terlepas pandang juga ini. Penapis minyak. Ini kawan-kawan, penapis minyak ini sudah kotor dan, ya, inilah kotoran dia. Lagipun lah, penapis minyak dia sudah rusak. Jadi ini pun perlu diganti juga. Inilah keadaan enjin yang kotor. Kawan-kawan, inilah tempat penapis minyak. Tengok-tengok keadaan dia, kotor sekali. Jangan kacau, kasi biar, kasi biar. Jangan kacau tu. Macan. Okey. Jangan kacau. Okey. Mana yang bab terbakar? Tiada yang terbakar sini. Mana? Tiada, tiada yang terletup. Yang kena bakar, bah. Bapak. Tiada. Tu nah yang terletup. Tu nah, tu nah, tu nah, tu nah, tu nah tayar dia lagi. Boom! Bilang kan? Pinang. Hah? Pinang, iya, pinang. Jangan kacau tu. Apa, Win? Aman kah tu? Aman kah ni? Jangan kacau. Okey, kawan-kawan, inilah tidak berapa bersih, tapi ini sudah cukup, ya. Ini adalah filter yang baru. Pasang di sini. Seperti ini.